Banɛ tok ji̱ keny banɛ gam. Yɛn ji̱ pan gak kä diɔ̱ɔ̱k yɛn a gam. Wänɛ kɛ Western Nuäär. Banɛ kɔn clear ni nɛy den moc kɔn kɛ bɛ liŋ. Banɛ kɛ näk. Kä ci na nyieny kɛ kui̱ kɛ ca ŋak näk. Ba dɔl li jɛ ciɛ mi thɔm ya näk. Näk ni guantɛr. Kɛ guantɛr in jiɛ kä community ŋäc jɛ. Ciɛ rɛ ji̱ mɛ mɔ min dɔŋ cikɛ nuääri. Di kɔn wi̱i̱ la diɛŋ kani. Cikɛ näk, the worst guantɛr. Ɛ nuäär mi ku system of support. Ɛ jɛn the worst guantɛr. Ku ŋäc jɛ, ku nɛk cini diaal ŋäc jɛ. Tɛ̈ kɛ liw ku gat cieŋ nuäär. Nɛr nyuur gua dol kɛ cie dɔŋ inɛ nɛ dun ɛ dɔŋ. Itëëk mi liŋ mi gu jɛn tɛ kuɔr kɔn ŋɔak. Intelligent ku ɛl na. Jɛn ba kɔn ku lɔ nɛk ɛ jɛ mɔ. Jɛn ba ŋak ku kɛp kɛ jɛ mɔ. Ti di tiɛnɛ kɛ. Congratulations ku the so-called Salva Kiir, the so-called county commissioner under Salva Kiir ca näk, it's good job. Näk ni guantɛr. Ku lɛ riaŋ riɛk da. Ku gal a cuc. Näk kä UNMISS. Ku lɛ ni mukä. The entire county mi tëë kä UNMISS. The entire county mi tëë ko̱o̱r ŋot i̱ ku yin county commissioner under the system mi näk ni cie mo̱o̱ri. Ɛ ci rɔ mät cie mo̱o̱ri. Dee ku päl di mi a jek? How dee ji̱ päl? How dee ji̱ päl? Kɔn kɛ kɔn rap bä lɛ yieth kɔn kɛ regime. Kɛn in näk kɔn kɛ kɛ ji̱ tɛɛt in näk ni kɔn. Dee kul päl in di. We are at war. Näk kɛn kɔn ni ciaŋ. Ci ca liŋ ca na buk. Buk na kɛ rɛn nhial li kɛ kɛn lät tɔn kɛ nuääri kɔn. Ca rɛy lɔɔk buk. Ca rɛy pan gak buk. Ca rɛy Bentiu ca buk. Bul ca kɛ buk ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ci kɛn ca kɔn buk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ŋa̱n lät tɔni kɛ kɛn nuääri kɔn ti lät kɛ regime. Kɛ kɛn nuääri kɔn ti lät kɛ regime. And then we are at war. Thilɛ kɔn forgiveness ku näk kɛn kɔn. Majority population kɔn nuääri community ɛn in tëë kä UNMISS. Kukɛ lät ni ŋa̱a̱kä. Kukɛ lɛ riaŋ kɛ riɛk nuääri. Mi riaŋi kɛ riɛk, riaŋdu la guur la riɛk. Ram mi riaŋ kɛ riɛk. Community diɛn. Riaŋdɛ la guur la riɛk. Kɛn i̱ diɛɛl ca kä thuk näk tɔn jɛn riaŋ kɛ riɛk. So mi riaŋ riɛk la guur la riɛk. That's why county commissioner ca näk. Näk ni guan tɛɛr. Cua guic i̱ raan dhɔaar i̱ ɛn ɣöö banɛ kɔn näk ni kɛ ko̱ kɛn ji̱ tɛɛr in jiäk ni kɛn ko̱ tekɛ rɛydan. Ram mi tekɛ brain mi nuäär di te kɛɛl kä system Salva Kiir kuay lɛ pɛy lät ni ŋa̱a̱k kä ma entire community against the system. Ɛŋu ci cuŋ kɛ community dun? Ɛn ka̱n dɛ mi ba thi̱n. Dee lät under Salva Kiir. Dee resign ni kɛ day one ni kɛ 2013 nak nuɔr yɛn cieŋ dee resign kɛ. Cɛ dee loc thin. Cɛ dee ma lot. Cɛ dee ma lät kɛ system mɛ näk ni cie maar. Yɛn cieŋ ja tok ya nɛɛk ɔ näk yɛn cieŋ cɛ ko̱r cɛ wä declare dee mat kɛ nɛy tin tɛth kɛ ko̱r. All the time. Anything mi ja lät kä nuɔr. Anything. Cia attack already. Don't even wait for me, ku ŋi̱i̱c jɛ ɛn gua̱n tɛth. Anything mi jɛ lät kä nuɔr bi ŋa̱c cia wä declare on me. Okay? Mi näk kɔn nɛy tin ji̱ luɔm tin cak ti riäŋ kɛ riɛk nuääri. Dal ni tok. Ram nɛy, congratulation. Cɛ wä ca jak ca send to heaven. Ɛn ni cɛ wä kut ji̱ dhɛn ni thilɛ kɛn a li̱w. Kɛ ɣän tëë kɛ do̱r a bɛ wä thi̱n. Mi a believer. Congratulation. We expect more. South Sudan. Mi kɛn a näk, näk Rwanda. Double than Rwanda. Mi kɛn a tuɔɔk. Thilɛ change bi tuɔɔk. Lia, jɛn the best. A jɛn nööŋ transformation. Democracy cɛ bi for free bi ku ina liw. South Sudan independent cɛ bi kɛ voting. Kini ini wan kɔn liw kɛ ko̱r diaal from Anyanya One all the way to SPLM. Ni di liw ni ŋi̱ jikɛ. Ni ji̱ wecdun ca ni di näk. Do̱ŋ ca guur näk, do̱ŋ ca dämuɔɔr näk, do̱ŋ ca nyimuɔɔr näk, do̱ŋ ca dämuɔɔr, cäŋ ca wacdu. Anything ca näk ji̱. Ni di la liŋ tin kät, tin kät, kɛ diit kɔn, kɛ during the war, rut in diaal 90% cikɛ li̱w. South Sudan cɛ bɛ for birth. Kɔn li̱w ni naath. Ci mɛn go̱o̱r kɔn ca kulɛ jek. La ja liŋi, peace come after the war. Thilɛ peace mi dee ben before the war. After ci na kɔn yieth mi peace kulɛ ben. Nyɛn bi tuɔ, congratulation kɛn i̱ di nak ji̱ tɛran. Nuɔ̱ɔ̱ri tin met kɛ regime, thilɛ kɔn malic kɛ kɛ. Kä liŋ ni jɛ kɔn yɛ banɛ ŋi̱i̱c kä ro̱o̱dan. Nuɔ̱ɔ̱ri mi ti kɛ, mi ku Salva Kiir support mi ca nɛk. Thilɛ ko̱rɛ mi tɛɛr kɛ. Ram mi wi̱i̱ support ba yɛ mat kɔɔr nak ni ji̱. Thil bɛ apply kɛ everybody, and everybody bɛ apply kɛ everybody, the same, in the one uniform. Ɛn in ram mi ku support nak ni ba nyɔk, ba duay na ma ba nak kɛn diaal, we don't need them. Ci Nuɛr bɛ gɛm kɛ kɛ kɛn i̱ di mɛt kɛ regime nɛk ni Nuɛri. Thil forgiveness. Riɛk kɛ mɛ mi tekɛ Nuɛr community mɛ mi tekɛ Nuɛr mi kui̱c jɛ kulɛ wä riaŋ kɛ riɛk. Ku ci community kulɛ suffer. I̱ kulɛ wä riaŋ kä system mi näŋ ni cie muɔɔri. Ci la wä ca ji̱ dap la brain du tekɛ diw. Brain du tekɛ diw. Sometimes di ra moc rɔ kɛ neen bro du guic. Bi ka̱n ti min kulɛ kɛp ki state kɛp bi na bi lɛ the assessment Nuɛri tekɛ ni. 2013 mi ci par wec. I don't think wä dee ran par wec. Ci rɛ kɛ yesterday. Ci rɛ kɛ 15 minutes ago. Ci rɛ kɛ 20, 30 second ago. Kiɛ minute ago. Ci mi dee par wec ram mi tekɛ brain. 2013. Ɛn nak kɛ Nuɛri door to door. Ɛn ni government wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ca establish. Mi ci na nyieny. Ala cɔal i̱ civil war. Nɛ it la go̱o̱r kɛ ti ba näk kɛ general kɛnɛ politician ni. That has nothing to do with the entire tribe. 2013. 2015. December 15, 2013. Ŋi̱i̱c wee nak a Nuääri. Ni ŋuan ti idea? Mi wan nak kamar kɔ tɛli ti politician ni, ti student ni, mɛn, just kɛ ruac kɛ thok Nuäär ca ji̱ gar. Ba ji̱ ber wi̱i̱ car, ba ji̱ bany thɔŋ. Ba ji̱ ben kɔ lɛk kɛ ni ya nɛk diaal bakɛ lath kä nal kiɛ bakɛ lath ji̱ puɔl mi a tɛt ca mo gɛ gas to destroy the evidence. Ram mi tekɛ brain mi Nuäär di wul par wi̱i̱ la mi teti. How? When the world i̱ loc kä Juba wi̱i̱ lɛt kä system. I̱ loc ji̱ jɔk. I̱ wi̱i̱ lɛt kä system i̱ ci mɔr näk. Dɔ̱ŋ ca nyi mɔr näk. Ca gädä mɔr näk. Dɔ̱ŋ ca guun näk kiɛ gat waydu. Ram mi Nuäär mi ŋäc ji̱ kiɛ ni Nuäär. Ni mɛ cɔl ɛ tɛr. Thilɛ puɔl ti kä go̱o̱rɛ. Banɛ duŋ la Rwanda. Rwanda number 2 kiɛ more than Rwanda bä dhil tuɔɔk kä South Sudan. Kä nani yieth. Still kä nani näk, just forget it. Just wait kä nani näk. Tin liŋ kɛ siny nɔli. Mi wee rɔɔdɛ riop. Bi wee bi lɔc nyɔk dak. A jɛn bi cieny kul tuɔɔk kä South Sudan. Ni it ca ni kre lɔkä nak ni ji̱ tɛr. Kɔn di keny mi ni lat nyɔk. Cakɛ lat mi dan la mi tɔt kan lat mi dit. Bakɛ lat. More than duŋ lɔkä. Kä jɛn ban lat. Why da mi ban kaŋ ni it tekɛ liŋ kɛ Salva Kiir. In nɛn kɔn rɛ kɛ Nuäär lɛn ci kɔn kɛ go̱r. Mi wara näk ca ko̱rɛ tɛr in a gak ko̱k ni jɛ kɛt ni diit. Wi̱i̱ run ca kuny. Ba kuny wat kɛ mi go̱r kɛ. Ti kɛn in ban kɔn näk first. Ti kɛn in näk kɔn. Ni duk just kɛ symbol ko rɛy kɛ Nuääri. Thil mi nyuɔth kɛ Nuääri. Nuäär, Nuäär, Nuäär. Ca dee tek kɛ system Salva Kiir. Never, ever. Kiɛ tëëkɛ Nuäär ti Nuääri. Tin ŋɛɛny. Kakä system dɛn ci kɛn ruac. Ti ruac kɛ media tin kɔn ŋa liŋ ti la lat kɛ. Ti tëëkɛ ɛn minister of what? Ti kɔn ruac ni kɔn yɛn ciɔn cäŋ cɛn ciɔn bɛ mɛn cin. Ruac ni kɔn mi ci kɛ pay attention kɛ ruac ni ram mi tekɛ brain. Ruac, kɛ ruac ni ji̱ mi̱eth. Ba kulɛ res ba kulɛ trust. Ba cie mɔ cie maarɛ bɛ kɛ simple pie. Ram mi cɔl i̱ Nuääri i̱ kɛ criminal. Nuäär mi cɔl i̱ Nuääri kɛn i̱ criminal. Nuääri te tɛɛr i̱ self defense nakä nikɛ ce̱tkɛ rɛy. Cakɛ nöŋ Uganda. Cakɛ nöŋ Sudanese rebel. Cakɛ jur ni ti ji̱ ŋuan. Tɛɛr kɛn ni self defense ku bi kɛn ti dhɔriɛn. Tɛɛr kɛn ni cuɔndiɛn. Bi Nuääri bi lar kɛ thok dɛ i̱ Nuääri tin yieth kɛ regime kɛ rɛy lɔɔkɛ kɛ criminal. Beri a thok Nuääri. Kä ti la gɔ̱a̱r kä piny. Nuäär mi cɔl i̱ Nuääri criminal. A gua̱n tɛɛr number 1. A gua̱n tɛɛr forever. Ciɛ cäŋ kɛl i̱ la̱a̱dɛ yɛ. A permanent enemy. Thilɛ negotiation mi go̱o̱r kɛ kɛ jɛ. Lɔc Nuäärɛ wal duŋ tëë kɛ tha̱a̱n tëë ni i̱ ŋuan. Thilɛ Nuäär mi tekɛ liŋ regime ni tekɛ Nuäär lɛ. Dee kɛ näk kɛn diaal. Tha̱a̱n mi dee pɛl yɛn ram kɛl. Kur mɛ kɛn an näk. Ko ni ti yi ŋuan. Ci kɛn a ŋäc ti wunɛ nɛ. Ala te ji̱ mi kua li̱t a diɛn kat mɔ. Ci kɛ cap ci kɛn a jek wunɛ o kun kual yi wun nhɔk a Nuääri. Kualɛ recruit ni nɛy ti nhɔk a yio̱w kä Nuäär community. Nɛy ti nhɔk a yio̱w kɛ kɛn kualɛ recruit tɔni. Kä nɛy kun a recruit kɛ Nuääri kɔn ti la ruac kä media ti kɔn a liŋ ti kä jur. Kɛ kɛn jäl kɛ yio̱w ni ŋuan kuan a la recruit kun nɛ ba nɛy ti nhɔk a yio̱w ba kam yio̱w. Ji̱n wër bi wek kä ka̱n dun kä yio̱w kä thiak yɛn dun bi conflict mi moc na kɛ tɛr bi wä lat. Regime lät ko tɛth ba loc kam Nuääri. Imi ca Nuäär näk a Nuäär bi yɛn cu gak ko ca raan duun näk. Ku bi ko̱r cu loc kam Nuääri ko rɔɔdiɛn. A yɛn plan lat kɛ Salva Kiir. Lat jɛ through wu through nɛy dɛ nhɔk kɛ yio̱w tin lät la min särä kɛ. A yɛn wee ji̱ kɛn a youth lat kɛ mi cit kɛn a bi kɛn lat kɛ nɛy tɔn. Tëë mi kɛn understand wun ni Salva Kiir a temporary man. Regime te jɛ temporary. Bi gua̱a̱th ben very soon bia kɔn diw ni jɛ tëë kɛ Salva Kiir mi ci kɔn cieŋ Juba. Bi kɔn diw ni tëë kɛ Kuɔl Manyaŋ ni kɛn idial te kä Juba gat ma kui̱ luɛth bi kɔn diw ni kɛn kɔn cieŋ South Sudan. Ram kɛl bä rɔɔdɛ tɛɛ. Ram kɛl bä rɔɔdɛ tɛɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n gua̱a̱m ca go̱r ba ciöt ca go̱r ba gua̱a̱r tëë thi̱n ba ŋa̱c. Ku ba ji̱ go̱r ɛ nɛ government kä South Sudan kɛ yio̱w ti ci kual kɛ nɛy ci näk. Crime ni diaal ti ci la̱t kɛn diaal thir gua̱a̱r ci bi lo̱ŋ erase. Bɛ dhil tuɔɔk kä nɛy diaal bi disappear ti ruac kä media la kɔn a liŋ tin ku kɔn disappointed. Tha̱a̱n ni bi guut kä United States kɛ tha̱a̱n ni kɛ citizen kä United States ci a mi loc kä South Sudan forever. Gua̱a̱th cɛ thiak. Ji̱n ci lo̱cdi luer. Ɛ ji̱n bi rɔɔd wulɛ la mi thilot. Ci cuɔ̱ŋ ca ji̱ respect, ca ji̱ trust, ca ji̱ puɔ̱ny, ca ji̱ moc kɛ diit ɛ nuɔ̱ɔ̱r tin la moc kɛ tin la naath ɛ puɔ̱ny. And then bi legacy du bi yär. Ɛ thiak. Legacy jek de bɛcɛ. But mi wi̱i̱ destroy, like Kira one two three, who bi take a legacy ba jɛ ŋa̱c. Alo it take a lot of time. Ku ba jɛ kul trust the community, ba jɛ kul puany, ba jɛ kul nhɔk nɛ dial. But mi wi̱i̱ yar la ya yari la kui̱ yɛn ne ci yar. Wi̱i̱ kul kɛ te da̱ŋ rɛw ku ya too late. Legacy. You build your legacy, make sure keep it kɛ wee mɔ. Gua̱a̱ cu ciɛ mɔɔri thi̱n ta̱yɛ kɛɛl. Gua̱a̱ tekɛ kɛ ciaŋ mi gua̱a̱ ta̱yɛ kɛ thi̱n kɛɛl kɛ. Anything mi lät kɛn nɛ ca kɛ ciaŋ a jiɛk nakä kɛ wi̱i̱ mɔɔr wär kɔɔriɛn. Wiaa liɛw kɛɛl. Cu tekɛ system mi näk ni ciɛ mɔɔri. Yio̱w tin kualɛ youth a Salva Kiir cikɛ yio̱w kɛ kɛ public fund. Kɛ oil money te bek a Upper Nile region riwdiɛn diaal. I know every region tek oil. Gua̱a̱th a kualɛ pam kɛ liw a Upper Nile region. Kɛ public fund cikɛ yio̱w kiɛn. Kɛ nɛy ti te kä power, ci kɛ yio̱o̱kiɛn. Kɛ yio̱o̱ku, kɛ yio̱o̱kä, kɛ yio̱o̱kiɛn bä, kɛ yio̱o̱k kɔn diaal kɛɛl. Kɛ public fund. Ba kɛ thiec cäŋ kɛl ɛ nɛ government, gua̱a̱c kɛn yio̱o̱k naŋ thi̱n. Ram mi lɔcdɛ luär, nuɔ̱ɔ̱r mi lɔcdɛ luär ko̱o̱t nɛ cɛ ji̱ dhal, cɛ ji̱ däk. I̱ bi wä kä Juba. Jɛn cäŋ ci your legacy ci destroy. Gua̱a̱ mɛ di kɔ movement di kɔn thi̱n ɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi kɔn rɔ ŋa̱c thi̱n. Gua̱a̱ community mi jɛ pɛn kɛ, mi tëë rɛy cuc kɛ. Ɛ yiëëth kɛ, kɛ gua̱n tɛɛr. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi na rɔ ŋa̱c thi̱n. Tëë ram bi cuɔ̱ŋ kɛ community. Kɛ ram ci dee cuɔ̱ŋ kɛɛl ɛ community. Mi thilɛ riɛk ni ciaŋ ci na rɔ ŋa̱c ram mi gɔaa ki ram mi jiɛɛk. Mi cia bi te riɛk yɛn community. Jɛn gua̱a̱ bi nɛy tin la nuääri, tin nuääri, tin la riɛl nuääri bikɛ jɔɔc. Bi nɛy tin thok luɔt tin ŋa̱c kɛ ram mi dhok dhok, ram mi ŋäc gɔ̱a̱r, ram mi ŋäc ruac. Kä thilɛ luɔt bi cu jɔɔc kɛ cäŋ. Yɛ la kɛɛl mɛ. Tɛr la ja ŋi̱eec kɛ kä tha̱a̱ŋ nath kuac kɛ tɛr. Cin mi wi̱i̱ duel gɔ̱r kɛ ba ji̱ ŋi̱eec kɛ writing, ba ji̱ ŋi̱eec kɛ how to speak kɛ English kɛ any language. Wi̱i̱ duel gɔ̱r kɛ bi language bi ŋa̱c. Any language bi wi̱i̱ duel gɔ̱r kɛ yɛ. Tɛr la ja ŋi̱eec kɛ. Tëë nɛy ti kuac kɛ tɛr, ti la duɔ̱ɔ̱r lo̱k in walɛ. Bi wee nɛnɛ bi pa political cu yuth bi cu yɛ lɔ yot tɛth ëë. Political. Kä nɛy lat kɛ politic, ti la politic, ŋäc politic. La wi̱c nath la ja̱a̱r cam kɛ ku ba wi̱cdun ba rɔ. Ba wi̱cdun ba erase. Character yɛ ba woc mi lo̱k yɛnɛ. Ɛ jɛn lat kɛ regime kä Juba. Kuɛ wi̱c nath lɛ, kuɛ nath lɛ brainwash ku ba tɛr cu pɛl kɛ wee nak nuääri bi kɛ ba cu par wec. Bi nɛy di ciek wi̱cdiɛn ba raan cu moc kɛ la̱t mi di̱i̱t, ba yi moc kɛ yio̱w ti nyin ŋuan. Kɛ Saturday kɛɛl kɛ weekend ba yi invite kɛ resident Salva Kiir bi cu wee thi̱n bi cu a wee jek kä mi̱th yɛn kɛ kɔaŋ kɛɛl, kä mi̱th yɛn kuän kɛɛl. Cu thuŋ thia̱a̱c. Ni ma la ma yuɔk kɛ politician. Jɛn yuɔk kɛ Salva Kiir. Bɛ yi yɔrɛ kɛ phone. La mi ci Salva Kiir yɛ yɔrɛ kɛ phone du, what do you expect? Bi ci wä ya lɔc du tɛ la point du, lɔc du, lɔc point du fual. Kɛ bɛ yi jiök kɛ go̱o̱r ji̱ kɛ office da, kɛ go̱o̱r ji̱ dhɔrɛ kɛ yi my resident. Ni mɔ political. Ɛ wee ku ba wi̱du ba erase. Wee ca näk nuääri mëë dan go̱r jɛ ba gɛr wi̱du. Wee näk nuääri ba gɛr wi̱du. A jɛn kul guic kä nɛ kɔn ti ruac kä social media. I mean ti ruac kä media kä Jubɛ. Kɛ kɛn i̱ tëë te kɛɛl kɛ kɔn tɛɛr kɔn kur kɛn i̱ ca nuääri näk. Kɛn the very politician i̱ kɔn support. Kɛ ri̱w tin diaal ti lo̱c kä Jubɛ kɛn politician i̱ kɔn diaal. Tëë ku kɔn support ɛ tha̱a̱ŋ in ca kap kä Australia. Tha̱a̱ŋ in kɛn lat ɛ promise kɛn lat. Kɛn the same people who kɔn support kap kɔn kɛ kɛn the same people ci lo̱c in wär kɛ mi nak kɔn cɔl kɛn kɔn criminal li. Kɛ ko̱r mi to̱o̱k kɛ kɛn. Kualɛ respond ni duŋdiɛn ko ca kɛ yiɛn. Kä nak kɛ kɛ Jubɛ cu nak kulɛ kɛc ko wun a ko̱r ko nak kɛ nuɛri kɔn. Kɛ kɛn ni tekɛ meeting kɛ Riek Machar kɛɛl. Tuɔk kɔn ko̱r mɛ ci political war within SPLM. Ca yɛ ba̱ny kɔn ni kɛn. Ci loc kä system mɛ kɛn ni mi jiääk. Ca kɛ moc kɛ mɛc bia nak cie muɔɔri. Cu kɛn wi̱i̱ yiëë bi nɛy kɛ näk. Cu kɛn kɔn cɔl criminal li, when in fact tɛɛt kɔn ko̱r mi ca kɔn recruit kɛn. And then cu kɛn kɔn mɛ nyɔk kɛ ciöt kɔn criminal li. Kɛ ko̱r mi tok kɛn. Ku lo cuɔ̱ŋ jɔk ram mi lar kɛn i̱ ram mi na näk banɛ yiëth kɛ jɛ. Cu lo nyɔk kɛ cuɔ̱ŋ kɔrɛ ram mi gɔaa. Bi kɛn kɔn ku lo nyɔk yɛn kɛ yɛn criminal li. La gɔ̱a̱r ni jɛ piny ca ruec. Kä ca pär wec. Tɔ̱tɔ̱ jiɛk liɛŋdiɛn. Rolan kɛɛliw kɔn ji̱ keny, kɛ yɛn Lɔw, kɛ yɛn Gawär, kɛ yɛn Lak, kɛ yɛn Thiäŋ, kɛ yɛn Bul, kɛ yɛn Lek, kɛ yɛn Jagɛy, kɛ yɛn Nyɔŋ, kɛ yɛn ji̱ keny wɛ, kɛ yɛn thuk duël diaal kä Nuäär dɔ̱ŋ ya kuɛn kɛ na wɛr. Ɛn area kɔn diaal ca kɛ bök kɛ diaal. Lätdɛ ŋa mi ce̱tkɛ damage mɔ, lätdɛ Nuääri kɔn. Eastern Nuer kɛn diaal kɛ unite kɛn wä Jubɛ. Ɛ kɛn problem a Riɛk Macar. Lät kɛn waŋ luay. I̱ lok a Riɛk. Bi Riɛk Macar ci nɛ gɔr mi kul luay kɛ than ram kɛl mac nɛ mi. Riɛk Macar ya luny nɛ kɛ dɔk. Kä jɛn tëë kɛ guɔr. Ku mi ti kɛ guɔr ji̱n politician. Ɛn ni ji̱n national army. Bi lo rɛy kä media, Riɛk Macar a luɔc kä dɔk. I̱ ca go̱r rɛy ji̱ käny, ca go̱r rɛy lɔɔkä. Ji̱ ram mi tëk brain, tëk ti la liŋ kɛ. Ni yɛn ɛ tɔni kɛ ni ti pɔlɔ na. They don't even know what they talking about. Mi ti kɛ guɔr. Mi ci riek ji̱n politician a cäŋ ti kui̱ny ŋu. Bi ruac la politician la di min loki. Cɛ ruac la ram kui̱ ŋuak. La di ni puɔny ba respect ji̱ a mɛn ji̱ tɛrun. Ruac ca ya lɛl ga ba bi ruac la mi ruac la mi kui̱ thil mi ŋäc yɛn kɛl. Ko ni ruac kɛ social media ko Riɛk Macar tin guic kɛ ti kɛ Jubɛ. They don't even know what they're talking about. Ku mi lat kɛn ji̱ kɛn kui̱ kɛn luɔt de kɛn ni pɔl ni na. Nɛ mɛ political war. Mi thilɛ kiɛ problem. You are supporting Salva Kiir. Ruac ni ram mi tekɛ brain. You are campaigning for Salva Kiir ti kɛ ji̱n minister of something. Ruac ni ram mi ŋäc ŋu. Ku ti diaal bikɛ thuɔk. Politic a mi nyan nyan. Ŋi̱i̱c thilɛ gua̱n tɛr forever kä thilɛ mɛth forever. Mi nyan nyan mëë dan cuŋ yɛn kɛɛl kɛ Riɛk Macar. Thilɛ ki bɛ cɛ a lunyɛ bɛ nɛn kɛ wä. What about the ten right now? Ci lɛ bi cuɔ̱ŋ jɔk Salva Kiir mɛ ji̱n nɛ bɛ Salva Kiir bɛ rɔɔdɛ bar. A ji̱n Salva Kiir cɛ bi jiɛn a mɛn cäŋ kɛɛl. Ruaacni la mi ka ti̱i̱t la bɛ ruaacni kun tiɛtdɛ. Ku ti tini lɛ kɛn jɔk ŋa̱th luk. Bi kɛn wä gaatku. Bi kɛn wä gaat ganku. Ko jɛn lɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ruac na kɛ history. Ta̱a̱ tok kɛ guur kɛn a muɔɔr a jɛn bi gat gatdu bɛ nyɔk guur mɔ. Ko bakɛ play kɛ public television. Ruac kɛ guur guur dɔŋ ran mɛ dan. Ay a jɛn gat ŋuŋ kä dee kulɛ kuany di. Guan cɛ cuŋ kɛ nuɔ̱n mɛ dan ma we don't need it. Ca kuany. A we don't kɛn bööt kɛ jɛ. Yɛn mi ku yɛn Salva Kiir support. Lala ran ca ruac ciec a wi̱cdɛ ŋuɔk jɔɔr. Ruacni ko̱ ŋäc ji̱ ruun la tëëk ɛ ruun. Kä la tëëk ɛ walɛ. Cu rɔ thuk kär kɛ cu ruac kɛ la ram mi kui̱c ŋu. Ko̱ ba i̱ kulɛ nhɔk ko̱ ruac ruac nɛn kɔn te kä Jubɛ tin ku campaign tin te kɛɛl kɛ Salva Kiir nuɔ̱ɔ̱ri kɔn. Mi ci pay attention ti lat kän kɛ. Mi nhiam ɛ security guarantee kä kɛ ko̱ ca ran bä näk kä Jubɛ. Number two, ba yɛ moc kɛ jɔk bi jäny thin ca yɛ bi woc. Jin wec ruac kɛ kɛ. Bi Riɛk Macar la jɔk ki bi nuɛɛri cɔl criminal, la way ram di cɔl criminal. Ɛ wec ko jin ba bi la di ba guarantee, your security ba guarantee. Ɛ jɛ ruac, jɛ ruac kɛ kɛ. Tha̱a̱ŋ diɛn kiɛ campaign. I̱ tekɛ election ba lat kɛ December. Mi lat kɛ election kä country. Ruac ni kɔn ci ruac ni campaign. I̱ kɔn ka jak banɛ kɔn diɛl banɛ vote kɛ Salva Kiir. What kind of campaign ad like that? Mi cɛ ma liŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ kɔn ka jak diɛl banɛ vote kɛ Salva Kiir. I̱ campaign. Nɛ mɛ jiɛ pɔli. Ɛna wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te ram la campaign like that. Ram ruac te ran kɛ ruac nɛ iti. Baran keep gala dɛ gua bɛr. Kɛn your security guarantee. Ba i̱ cu guic lo ram a gua. Kɛ duŋdɛ ni kä Jubɛ. Mi kin Riɛk Macar kueth ni jɛ nuäär, mi kin Riɛk Macar kueth. Ci lat bi gɔaa bä jɛ kä Jubɛ. Ca jɛ bi cɔl area de Salva Kiir thin. You have to bi wä kä media. Bi Riɛk Macar dhil kueth a jɛn the problem with South Sudan. A jɛn a yuɔk a nuäär kɔn diaal te kä Jubɛ. This is a campaign. A ci political campaign. Ɛ kui̱ny ŋɔaani campaign ni yit kui̱ny ŋɔak. Kɛ ji̱ mi̱eth. Ɛ campaign ni yit go̱r ni kuän. Mi ɛ campaign. I̱ ba election ba lat kɛ December 2026. Ŋäc kɔn process toward election before ba election lat kä South Sudan mɛ. Cɛ go̱o̱r ni election nanɛ. Min go̱o̱r kɛ nhiam ba wi̱c unite political party ni luny jɔk. Peace agreement ba implemented. Bɛ tekɛ new draft constitution mi ba gɔr. All political party ba ram party gɔr piny. Census ba conduct ba ŋa̱c for sure how many people ti cieŋ kä South Sudan. And then refugee diaal ti ni jiɛn kä South Sudan bikɛ luny wi̱c. Secure ba guarantee, bɛ tekɛ new law, ba ni diaal recruit, ba ni diaal ŋiɛ secure sector and police and military bikɛ cuɔ̱ŋ bɛ ni kɛn thim naŋ thim politic. They are military. And issue wi̱c ɛ duŋ police kä kɛnɛ other secure organ. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal mi ka̱n kä lat. How the election conduct kä South Sudan when in fact there is no constitution kä South Sudan mi ca mɛ draft? Thil lɛ kɔn constitution min kɔn wec lɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛ wec ŋa̱c jɛ kɛ constitution. Wec mi gua is because tekɛ good constitution. Wec dan thil lɛ ŋuɔt. Mi ruac yɛn ni oh there.